Après, avián cinc o sièis vacas, a l'epòca, e avián sièis dròlles. E ela èra la quatrièma. E arribèt lo còp près, e lo vièlh, qu'èra lo seu paire, li dièri: «Écoutez», e lo vièlh, d'abòrd a el, li respondèri: «Écoutez, monsieur Durand, qu'est-ce que vous croyez que je suis venu chercher chez vous?» E li dièri: «Je l'ai, j'ai pas besoin d'autre chose.» E quand èra arribat, li dièri: «Écoute, il faudrait pas quand même que tu te mettes le doigt dans l'œil. C'est possible que nous, quand parlam d'aquò, oh, lo pèra, te rendes compte?» Li disi pas. Lo pèra, se li ai demandat quicòm, qu'auriá crompat una mòto, qu'auriá signat lo copin, m'a pas jamai planhut res. Mès d'aquò, ai aquò, eh? E sai pas plan, enfin, bon. E efectivament, si es vertat, quand me maridèri, me diguèt: «Bon, as aquí tot ara.» I aviá los bastiments, aviá vendut totas las vacas, n'i aviá pas cap, mès aviá arrengat la granja, voilà, coma cal. I aviá lo, enfin, la tèrra, quoi, se vòs, e lo material. E puis ça, e dièri a nòstra femna: «Vedes, sempre el.» E qu'est-ce qu'on a fait? E ben, ieu, lo maridèl, l'emprunguèrem, eh? E lo prenguèrem, 5 ans. E ieu, çò que nos fèt partir, ben, c'est les amis. Son partits, les pauvres. E non, on a commencé comme ça, e si ça a pas été, me demandi plan. Ça, arriba dins una bòria, pro bèl, oui, d'acòrd. I a pas cap de vaca dedins, e vos avez, e far qué? Eh? Bon, viure en el moment, a emprestat de milions, me rapèli, a l'epòca. E nos calguèt dins los 700 per far çò qu'aviam a far, nos demorava 300 000. Mès aviá un amic, ieu, c'était pas un copain, c'était un ami. Il était marchand de vaches. E tot d'un còp, agèt l'estable plen, plen de vacas. E los vesins avián paur, avián paur, non, non, pas lo santé, eh. Mais lui, il était content parce que il savait où les mettre. Anava de fièiras, e sabiá que lo pla, n'aviá besonh, la vendiá de vesins. E sabiá que lo village anava quèrre, tu vois. E nos donava 5000 francs per vaca e per mes, tu vois. On disait avec Anita, on rêvait pas. Fasiá d'argent, aquò. Eh? Mais on a l'habitude de vendre, on n'a pas famille. Fasiá d'argent a l'epòca, podiá. C'est pas des copains, ça, c'est des amis. Cossí s'apelava aquel marchand de vaca? Cossí s'apelava aquel maquinhon? Es mòrt, lo paure, s'apelava Valeto. Il avait un an de moins que moi. Aviam tot, èra un vesin, aquel, nos coneissiam qu'aviam 3 o 4 ans, aquel, èra tot un vesin. Oui, es partit. E je lui dois beaucoup. E aviá un camion encara que, sabes, quand n'aviá besonh, disiá: «Veni lo quèrre.» Non, eh, jo. E on a commencé comme ça. E sabi que jamai oblidatz pas los que vos an, los que lor devètz bravament. Eh ben, il faut pas. Mais c'est vrai que nous, on a démarré comme ça. E n'aviá un autre, ben, de copin que, mais c'est des amis, ça, c'est pas des copains. Èra partit, el, perque aviá pas pogut demorar a l'ostal, èra partit inseminator a Vilafranca de Lauragués. E a l'epòca, puèi, quand tornèri a Bossí, me'n vendiá una, me disiá: «Ò, me disiá, se n'i a una que t'agrada, d'aquelas vacas, diga-lo-me, la te vendrai, mai pas cara.» E Bossí me'n vendèt una, me'n vendèt doas, e finalament finiguèrem de tornar emplir l'estable, a peu près. Putanièr, quand agèt l'estable plen, trapèt lo mal vedelièr, sabes qu'es aquò, lo mal vedelièr? Ah, la fièvre canal. C'est la brucellosa. La brucellosa. Oh, e on en a 18 qui ont fait des petits, mòrts. E aquel copin aval, qu'èra inseminator, me diguèt: «Escota, elles ont donné, mais viens ici, te farai crompar un tetaire, sabes qu'es aquò, tetaire?» Los tipes que molzon, que las vacas per mólzer, vendon los vedèls naissents. E apèlan aquò tetaire. E los que, coma ieu, que los elevavi, tot aquò, e arribava que una vaca, metiam un vedèl que levava, o èra, se n'aviá bravament, ne voliá ne fotre un autre, ne crompava un d'aqueles vedèls, un còp. E sabes quant valiá un vedèl aicí? Quand lo pagaviam, 17 000. E lo copin aval me disiá: «Vei aicí, sabes quant los me fasiá aver aval?» De 3 a 5000. Oh! E oui, mais... E oui, lo me querián a quèrre, d'acòrd, preniá la voitura, una remòrca, jo disiá a de vesins que, de copins, e còp que n'aviá una voitura, anava crompar a Vilafranca, a 7000. Un jorn, veniá melhor, e ne tornàvem anar. E tornèrem a totas las vacas, enfin, vedelèron totas, a mesura que vedelavan, quand vendiam lo vedèl, vendiam la vaca tanben. E c'était pas la peine, eh, perque aquel mal garís pas. Non. Aurián tornat avortar, c'est tout. Aquò fa que te fotèri de fedas après. E tornamai, un autre amic que me fèt conéisser un tipe aquí, me dièt: «Tè, te farai conéisser», e ben, lo que me vendiá las vacas, lo copin que me dièt: «Atend, te farai conéisser un tipe, ieu, de Lupiac, sabes ont es Lupiac, aquò al costat de Capdenac.» I a un tipe aquí, me dièt un dia: «Pas besonh d'anar, i pòs anar los uèlhs barrats.» Se dona un petit mèma, eh? Te farà conéisser, dins la Losèra, te farà conéisser d'Aidal, que cromparà de fedas a bon mercat, e en confiança, quoi. E quò's coma aquò que montèrem un tropèl de fedas, pues. E ce tipe, coma ça, eh? Que fèt lo paire quand vos vos maridèretz? Qu'es pas que m'a dit. Que fèt lo vòstre paire quand vos maridèretz? Nos agachèt trabalhar. Aviá pas vergonha coma lo de... Non, non, non. C'est vrai. Çò, al començament aviá una porcariá, que l'aviam tornada montar, mas ni, e nos a pas tirat los pòrcs. Ah, quand même. Après, te, je peux faire une... E la maire aviá la retraite? E la mamà, quand Annie venguèt, èra parejada de vièlhs. Urosament, i aviá la mia sòrre, que s'entendián coma dos pomas. Aquò fa que, perque ela venguèt a l'ostal, èra jove, la paura, e dins una bòria coma aquò, atencion, amb tot lo mal que i a, mème que se chamava de vacas. E voilà. E amb la sòrre s'entendián plan, urosament, s'entendèron talament que s'entendèron per anar passar lo permís de conduire. I a lo temps que sèm totes dos, una demorava, e l'autra anava a Vilafranca, e passèron lo permís coma aquò. E après la sòrre se maridèt, e, bon, lo temps passèt, e tot aquò, Annie prenguèt, elle a pris de l'âge, disons, e d'abitudas, que fa que, bon, E los dròlles? E los dròlles arribèron, te disi, un après l'autre, aviá 20 ans que n'aviá dos. Los arrestèretz aquí, a dos? E après? Non, après la dròlla nasquèt, a quant de temps a de mens. Oh. Los dròlles nasquèron un en 56, l'autre en 57, e ela en 72. Voilà. Et on en est là. Ara me vèn lo uèlh del pièd. E figura-te que, oh, mès ara, Paula, se auriá pas finit de contar ieu. Perque quand nasquèron, aviá tres o quatre ans, fèiam, Annie, coneissiam pas mal de monde, mès pertot. E ne coneissiá que un en particulièr, que èra a l'orfelinat, enfin, a Vilafranca, un d'aquí als Argals, un còp èra. Aquí. E i èra, o se ne prenguèrem una, la dròlla, la paura que fa. E ne prenguèrem una. E lo sabèm, voliá pas venir, perque èra pas jamai partida, la paura. I èra anada a dos ans, a l'orfelinat. E èra pas jamai plan sortida, enfin, bon. E li disián: "Mais si, il te faut sortir, tu iras dans une famille", enfin, talament que i es encara. Elle est même plus attachée que les autres. C'est juste nos filles. Après, ne prenguèrem una autra. Elles avaient pas du tout le même, totes dos èran a l'orfelinat. Mès avián pas lo mème parcours. C'était pas la même raison. Elle, la pauvre, était malheureuse. Sa mère était en taule. Enfin, Annie lui faisait écrire à sa mère. Enfin bon, mais j'y étais avant-hier. Et té, il y a une de ses filles qui vient d'avoir un petit garçon. Tu vois, mais je suis le grand-père. E li parla l'occitan? Hein? Ah non. Ah non. Cap de totes. Non. Au pas jamai parlat. Oh, lo parlariá, benlèu lo comprendriá quand même, mais... Oui, o me pensi, ben, lo me quedarà demandat, eh. Lo, Es pas facile. Lo dròlle de Paul qu'es a la bòria. Oui, el parla plan. Parla correntament. Mès, Paul, e lo seu dròlle, son pas contents del biais que nautres lo parlam, de còps. Non, perque disen, lo parlo, d'acòrd. Au aprés tot, a part l'accent, mès ieu disiá, quand soi anat a l'escòla, m'an aprés l'espanhòl. Mès lo professor comencèt de nos aprene l'accent avant. Et ça, ça se dit comme ça, ça se dit comme ça. Le jo, c'est le J. C'est pas un R. Alors vous avez, je sais pas, avant d'apprendre, e disi, quand lo monde qu'au aprés lo patoès, cal que comence d'aprene l'accent. Mès ieu li dièi, avètz rason de lor dire aquò, cal que s'arrodies. Es vertat que cal que s'arrodies. Mès vertat es tanben, oui, que aquel bogre d'occitan, oui, l'ensenhan sovent dins de missantas condicions. Eh ben, c'est-à-dire, però cal trabalhar, l'ensenhar dins de bonas. Oui, benlèu, mès ara l'ensenhan, l'an volut arrengar que siá un mocito parelh pertot. Mès ieu sei colhon coma la luna, eh, lo t'escriviái pas coma cal. Òme, escriure aquò es pas un afar, saps? Lo te parlarai, oui. Cal començar de parlar. Mès per l'escriure, soi nul. Ah, mès cal venir aicí per l'aprene. Mès i sei anat, eh, en avion, los autres, quand los entendiá, me fasián paur. Mès quand me disián: "Épelez-moi ce que vous avez écrit", ieu, non, ausavi pas, ieu. Mès eles si, l'escrivián plan. Eh, oui. Aquò que abandonèri. Mès contunhi. Mès canto, canto, s'aviá sachut, seriá vengut cantar amb Manu Theron. Eh ben, benlèu, oui. Perque s'agrada de cantar, canto. Eh ben, c'est-à-dire que fau partida de la corala occitana de Vilafranca. Cal anar amb Renat. Ah, mès. E ara, benlèu una darrièra question, perque la pendura vira. Enfin, una darrièra. Ne voliam pausar mai, perque sabi que vau manjar de molas sus la palha. Non pas aicí, de molas sus la palha. Sí. Bon, alèra, ieu tanpauc. E alèra, Raimond, ieu çò que voliá demandar, m'avètz dit, quand nasquèri, lo meu papà se demandava a lo pepin cossí m'anava parlar. Mès vos, quand vos maridèretz, e apèi Aman, ieu amb Aman, nimai amb ton paire. Jamai vos ai pas dit un mot de francés. Mès, que fètz? Parlavas pas que patoès amb lo teu òme. E quand los dròlles arribèron? Cossí fèretz? Non, quand los dròlles arribèron, e nos parlàvem francés. Mès nautres entre nautres parlàvem patoès, fau que aprenguèron lo patoès, sai pas cossí, coma podián. Aital. E figura-te. L'entendent nos parlar, nautres, aprenguèron lo patoès. E voilà, quand comencèron l'escòla, a partir de 5 ans. Mès sabián parlar patoès, sabián. Parlar francés. Parlavan francés. Mès encara aiman mai parlar francés, oui. Oh, si, n'i a un que parla mai que patoès. Mès parlan francés. Mès ieu non parli pas que patoès, me respondon en francés. Ah, mès... Ara parla pas que patoès. Me parli l'autre, quand soi pas candent, parli pas que patoès. E a part de mercat, i a de causas que se disen plan. Mès quand i a la gendra, quand i a la gendra. Coma lo comprenon. Ah, lo comprenon, si, si, lo comprenon, lo comprenon, lo comprenon. Mème la de Tolosa, la del pichon, aquí, lo compren bien, mès pensi que... E lo pichon filh? Ah, lo pichon filh lo comprenon tanben, mès lo parlan pas. Non, non. E se me soveni plan, un de tos dròlles, qu'anèt en la campanha per la television, èra el que, i aviá una campanha de, me soveni pas en quina annada, se èra un bocin avant 80, cresi que Claudi o deu saber aquò, aquela campanha per la television. E ben, cresi que lo teu dròlle, un de tos dròlles, sai pas s'èra l'ainat, fasiá signar la peticion per tota la Roqueta. E benlèu te'n sovenes pas. Mès ieu que m'interessavi en aquela causa, mès lo coneissiá pas gaire, ton dròlle. L'ainat, deviá èsser aquí, que fasiá aquò. Deviá èsser aquí. Oh, surament, surament, surament. Pensa que sabi que abans de m'anar far la tornada, pensa qu'autres còps quand estudiava, preniá pas l'argent en partient, que fasiá la campanha. I anava après dins l'ivèrn. Dins l'ivèrn. Alara el, coma aviá pro trabalh, lo meu òme, e jo, tu, èra lo sol qu'aimava aquò, anava als afrients, e l'aimava aquò. E li bailava lo carnet per relevar los comptes, e alè, anava quèrre lo recobrament qu'apelavan, anava quèrre l'argent. M'aimava aquò. E qu'èra, se di, l'autre, lo pichon, èra lo segond, lo pichon me ditz, coneis pas degús. L'autre, de qual que li parle, coneis tot lo monde. Ah, si, si. Eh, si, si. E li partiá per lo ser, lo matin, e tornava lo ser, despartinava çò d'un o l'autre, que l'invitava, e arribava amb son argent lo ser. Pas que de bilhets portava a l'epòca, i aviá pas de... Pas de bilhets. I aviá pas de chèc. Non, non, encara i aviá pas, a los 62 ans, quand même. Portava pas tràs, eh? Ah. E oui, mès, Dieu, es aquel d'aquí, surament, surament. Que s'interessava. Tot bilhets, ça me fa sovenir de quicòm mai, contunha, te contaire, ben. Ah, mès vai dire, vai dire. Bon, t'ai dit qu'aviam gardat un espanhòl 15 ans. Oui. E se, a manir, i anàvem cada an en vacanças. Après los dròlles i anèron, per la familha, per exemple. Eh, bien sûr. E quand agèt l'atge de la retreta, li diguèri: «Dieu, t'as travaillé 15 ans chez nous, quand même, t'as droit à une proportionnelle, t'as droit à partir, ta retraite.» Il dit: «Donne-moi les coordonnées, si tu veux, et moi je te ferai le papier.» E en arribant, m'a dit: «Jo fau.» E voilà, e quand i tornèri, bon, li diguèri tot aquò, li diguèri: «Mès ai fait partir, enfin, tot aquò.» Bon, li tornèri l'annada après. «Ah, me ditz, tu vois, j'ai rien vu.» Enfin, me ditz en espanhòl, enfin, me ditz: «Mais je n'ai pas vu res.» Lo t'aviá ben dit, ça marcharà pas, figura-te. Li ai dit: «Comment ça marchera pas? Moi, j'ai payé, coma tu.» E mancariá pas rebut, atend, daissa-me arribar a l'ostal, va payer, m'entendràs. E manquèt pas arribar a l'ostal, lo telefòne, e: «Eh oui, eh oui, mais c'est, d'accord, enfin, bon.» L'annada après, i tornam, pas res. Ah, putain, mès ieu me foti en colèra, veiràs, va veire. Manca pas, trapi lo telefòn, en arribant. «Eh oui, non, l'autre, mais on a envoyé le, oui, c'est vrai, le dossier est complet, c'est correct, ça, on a envoyé le dossier à Paris.» Je dis: «Ça m'est égal, donne-moi le numéro de Paris.» Me dona lo numèro, e Paris m'a complet, c'est la musica. Èra Paula que m'escotava parlar, ara la plantiá, perque me pensariá, sabiá pas se metre. Sabiá pas se metre. Oh, Pepe, li parlai francés. Me diguèt. Ben, ara èra un veritable francés. E al cap d'un moment, sabes qué me ditz? Francés d'aicí. Me diguèt: «Ah, mais vous comprenez, je ne devrais pas vous le dire.» E li disi: «Comment?» E me diguèt: «Non, parce que c'est un Espagnol.» E li disi: «Alors, ça change quoi?» E li disi: «Moi, je paye ma part, lui aussi.» «Eh oui, mais vous comprenez, si c'est un Français et qu'il est, tu vois, les années qu'il a de retard, mais il faut qu'on le leur paye, le retard. Tandis que les étrangers, c'est l'État français qui a l'argent.» Ah, putain, li disi, aquò rai, non caliá pas res pus. E li disi: «Mais, atendètz un bocin, m'entendretz.» «Ah, mais attendez, attendez, mais vous en faites pas, je fais ce qu'il faut, il sera payé.» Ah, que fa que quand i tornèri, mès aquí lo conte, i torni, te vau arribar: «Ça y est, je l'ai eu, l'argent.» L'ai agut, enfin, bon. E me ditz: «Mais attends, sabes pas.» Lo consulat me telefòna a Tarragona. Pensèri: «Qual sap que te vòl? Te vai encara per te dire que te vòl pas pagar, ça m'étonnerait pas.» E li soi anat, coma aquò. E lo consul me ditz: «Alors, vous avez demandé de l'argent en France?» «Eh oui, ai trabalhat amont.» «Eh ben, je l'ai reçu.» «Macarèl», me diguèt, me fotèt de bilhets pertot, ne metèri dins las cauças, dins la camisa, dins la vèsta, encara n'aviá coma aquò sul braç. E pensèri: «Mès, putain, mès.» E lo paguèron. Sus un còp, un còp. E lo retard, tot un còp. Ah, tot un còp. E ara li paguèron lo retard de tot çò que li deviá. E tornèt arribar, el me ditz: «Quand ai trobat un taxi, vite, me'n soi partit.» L'ai apelat e soi partit. Fin que, en arribant, aviá dos nebots. E lo vilatge, ara, lo musicon a Chaca, aquò es long, arriba, tròba son nebot, lo nebot arriba, l'autre èra aquí amb son, plen d'aquò de, li dona 100 000 francs. Aquel dròlle li ditz: «Comment tu ne veux pas, je te le donne, prends-les, enfin.» Se'n va, vite, menar a l'ostal, va veire los parents. Allez voir tonton, il est venu fou. Figura-te, aviá dos nebots. Arriba al vilatge, avant d'arribar al fons del vilatge, tròba l'autre nebot. E li diu: «Bonjorn», va dire, çò mème, li dona 100 000 francs. Aquel dròlle, parelh. Èra pas... De francs o de pessetas? De francs, de francs. L'an payat en francs. En francs. Oui, oui, oui. Li dona 100 000 francs, lo dròlle, a l'autre tanben. E fai çò mème, aquel, la mèma chausa, aquel dròlle, però mi demande lo parent, mi demande, allez voir tonton. Mais non. Oh, oui, c'est-à-dire que nautres, de l'autant, lo père l'a tot pagat, eh. Enfin, que a tot son, a tot ensems. Però pas argent al còp. Ah ben, al còp, ne sai pas, lo paure, regulierament, coma paure, qualqu'un, mai, quoi. Au lieu de un, i a tot un vailet, tanben. I a tot son de la setmana. D'abòrd, jo i ai dit, ai dit a de frangins qui trabalha autre part, quand vos trobaré dimanche, je voudrais pas quand même avoir encore. Si tu veux, tu me demandes ce que tu veux. Si je peux pas, ben, je te le dirai. Il est pas vivant, pauvre drôle. Et si je peux, je te le paye. Et je lui ai payé. Mais c'est un type, si on a vécu la vie qu'on a vécue avec Annie, on le lui doit. E ben, ne trobarè gaire de patrons que diu aquò? N'i a qualques-uns, eh, il est mort, le pauvre. Il est mort, que l'anavi veire a la maison de retraite, que me'n anavi, se plorava. Pr'amor me disiá cossí. Que voliá que fèssi ieu ara, plan près? Soi pas ieu mème, soi tan dròlle. Oui, il est mort il y a pas longtemps. Mais je lui dois beaucoup. Je lui payais au mois, perqué? I pagavi mes, anava a morir. Mais nautres nos n'anàvem, amb Annie, e sabiam qu'a l'ostal, eh, pas d'anar, il était là, eh, te'n fas pas. Quand tornavi me disiá: tu sais, en te parlar, e un tel, e un tel. Mas me que vengo pas, eh, me fa pas res. Mais il me disait pas autre chose, eh. E oui, il est mort, le pauvre. E venguèt a l'ostal, aviá son fraire e ieu, tot son per setmana. E demorèt a l'ostal, es mòrt aquel tanben. E me dièt: écoute, je reste à la maison, il te faut prendre mon frère, mais tu sais, lui, il te faudra le prendre tout le temps. Et je le prenais tout le temps. Mais oui, mais il te pourra pas te faire ça, il pourra pas te faire ça. Il faisait tout ce qu'il m'a dit qu'il pourrait pas faire. Seulement, c'est vrai qu'il était timide et tout ça, il avait pas confiance en lui, il était pas... Ouais, mais si tu le mettais avec le tracteur, une remorque, que tu dis, bon, tu rentres ça dans le hangar, tu demoras aquí a l'agachar. Tu t'en vas, tu lui dis, e quand tornavi, lo camion, d'abòrd, c'était fait, donc c'est pas moi qui l'avais fait, c'est lui. Diu, tu son escudiat, per te dire, eh? Ara tenion pas, ja pas. E avián escudut una carrada de garbas, e lo carri, e lo que, amb un tractor. Èra lo primièr tractor que vi coma en briu, eh. C'était un petit Ferguson, non, un petit Pony, tu sais. Ah, ça, c'est tout petit. E la remorca vida, la caliá recular sul grand, entre la granja, per recular sul grand, te disi pas, eh. E alara, quand siá partit, per dire, e el, tot timide, per dire, voliá montar sul tractor per tornar. Un li va: sòrta d'aquí, tu, e lo candit va a l'ostal, perque encara èra en vida, lo tipe. Sòrta d'aquí, tu, espècia de maladroit, o puta de malaise, o i a en patoès, puta de maladrech. E el, jo, se sarra, e li va. L'autre monta aquí, mès aviá pas l'abitud d'un pichòt tractor de 12 chavals a essença, que se calè lo mendre pèu, lo mendre rien, que per recular la puta de granja, encara que i pòt pas jamai arribar. E moi, e Milèna, e li patia, fasiá semblant de veire pas, mas vesiá. E me pensavi: puta, que plan fach. E l'autre, tout timide, il est monté sur le tracteur et hop, il a reculé sur la granja. Ça y est. Ah ouais. Tu vois. Eh oui, mais il pourra pas, il pourra pas. Il pouvait. I caliá far confiança, et voilà. Il était timide, il osait pas, et bon. Se voliá pas lançar. Non, mais c'est vrai qu'il y avait des choses qu'i caliá quand même que s'i abituèsse, aussi, èra pas. Mais enfin, fasiá tot ce que fasiá, allez. Eh oui, il est parti, le pauvre malheureux. E Raymond, per acabar, qué me vòles dire? Jo acabi de parlar. Ah, ben non, i a tot plaser a t'escotar. Tot lo contrari, tot lo contrari, tot lo contrari. Que sai pas, ai pas calculat la causa, me ven quand même l'idèa, après, quand parlava qu'aviá l'obrièr, de mercenaris. Nautres, pendent la guèrra, o fasiam pas part de la richa, coma ai dit, mas i aviá pas que de vièlhs, de còps n'i aviá un qu'èra un retretat a Tolosa, sai pas ont trabalhava. E fasiá quauque jornal, perque quand los òmes èran a la guèrra, los que podián trabalhar, veniá rendre servici al monde. L'apelavan Pèires. M'excusarai, perque se vos sembli grossièr aquí. M'excusarai. Alèra, l'òme veniá soplar lo milh. Aviá un temperament, èra un mossur autanat, qu'apelavan, sai pas se sabètz qué vòl dire autanat. Oui, èra un bocin etic. Crentava l'autan quand bufava. Alèra, veniá chaucar lo vin. Tal vesin, un autre venguèt un còp, lo papà aviá dit, se podiá lo pagar, que venguèsse, un parelh de trucs, per chaucar lo vin. Bon, alèra, coma lo vesin sabiá que per si parlar fasiá e tornava, me diguèt: «Raimonda, te vòli ensenhar quicòm. Quand Pèire vendrà», s'apelava Pèire, «quand Pèire vendrà, te vau ensenhar quicòm.» Apèi ja m'ensenhèt. E ja repassavi. Ja aviá bien repassat, e me'n soveniá. E lo ser, quand l'ivèrn fasiam la pregària, totes reviràvem l'esquina al fiòc aquí, davant lo Sacré-Cœur qu'èra fixat a la pòrta de la Caramboal. Mès l'estiu apèi, èra pilat, se sai pas qué, ieu anavi al lièch, fasiá la pregària, la mamà me fasiá far la pregària, pendent la guèrra, quoi. E me fasiá dire, me soveni: «Papa, petit Jésus, rendez-moi bientôt mon papa.» Bon, la pas disiá. Me repassavi quand même après, tanben, çò que m'aviá ensenhat Eli. Ara, un jorn diguèron: «Pèire va venir chaucar lo vin.» Me pensèri: «Te cal tanben repassar aquò.» Alèra, arribi de l'escòla, Pèire chauca, vòli anar veire Pèire, se diguèt. Tanben, me diguèt: «Aquí vòli anar, aquí veire Pèire. Fai quatre oras e comença a estudiar.» Diguèri: «Vòli anar lo veire.» «Bon, bon.» Me pensèri: «La mamà aurà ganhat, va repetar lo que fai, te daissi lo nom.» E mai parti. E lo Pèire, que l'ai anat. Mès Eli m'aviá dit: «Quand diràs aquò, te tendràs un bocin luènh, çaquelà.» Bon, plan. Alèra, li vau, diguèri: «Pèire, vos vòli dire quicòm.» «Ah bon? Qué vòls dire?» E li diguèri: «Escota, vau dire.» «Pèire e repèire passèt sus un pont, trobèt un estron, l'estron lo gafèt, lo menacèt, Pèire lo gafèt.» «Bogre de saligòta», ça me diguèt, «qual t'a ensenhat aquò?» Li diguèri: «Quò's Eli que ça m'a ensenhat aquí.» «Bogre de con que es, fariá milhor de gardar l'arrèst per lui far la sopa», ça me diguèt, «que n'a pas tròp.» E vertat qu'aviá d'enfisèma, qu'apelavan autres còps, èra un pocin. Torni la mala propèra. Partièri viste, perque portava de lunetas, quand diguèri aquò, aviá un tic a cuisinar, lo ressòrt de l'arrèst se quilhava que las lunetas. Tròbi Eli endavant, li diguèri: «Eli, ja i ai dit a Pèire çò que m'aviás ensenhat.» Eli ditz: «Qué t'a dit?» «Vau dire qu'alèra que j'enviasiá, ja te caliá pas dire.» «Ah», diguèri, «ja i ai dit, qu'èra vos.» «Qué t'a dit?» «Vau dire qu'èra un brave con, que valiá mai que gardèsse l'arrèst per lui far la sopa, de vertat, ça me diguèt, que n'a pas tròp.» Me diguèri pas lo tal, gracias, sí, ça. E alèra, e qué serà a far? Oi, e diguèri, serà a recitar la recitacion qu'aviá apresa, qu'aviá apresa aquí, lo renard e lo corbeau, diguèri. Non li diguèri pas lo tal de la que m'aviá apres aquò. M'ensenhava de conariás, aquel paure vièlh. Èri content de se repetar, jo. Mès èra un bocin, quand même. Oh, ouais. Oh. Podiá passar, se'n ditz de plan pus gròssas, ara. Oh, oui. Enfin, èra pas apetita en aquel point. Surtot que manjava pas gaire, que l'òme èra pus lèu asimat, l'estiu, manjava pas gaire. Enfin, bon, èri un bocin, èra un òme, quand même. E ben, vesètz, cresi que lo monde an pas languit, mès vesi qu'enquèra i a una question. De qué pensatz de la lenga a la television? De la lenga. La lenga d'òc. La lenga d'òc. L'ai conogut lo dimenge matin. Lo dimenge matin. La lenga d'òc. La lenga d'òc. Ieu m'agrada pas la lenga d'òc. Bien sûr, necessita qualquòc aquí. Mès ieu cresi que la lenga d'òc, uèi, i a plaça que i s'interèssa pas gaire. De vertat, i s'interèssa pas gaire. Aquel, sai pas, me pare... Ieu me sembla que aquí dessús, cossí cal far per la, cossí cal, res a far, ieu ara, quantica. Cossí auriá a far per la conservar, aquela lenga? Sai pas que ne pensar. Oui. Voilà. Mas que n'i a pròpi que la parlan pas. La comprenon mès la parlan pas. Voilà, lo parlan, ieu disi, lo patoès franciscaire. Qu'aviá un accent per parlar patoès. Que te fa parlar? Fau de, sai pas que se parla, remarcat que lo proprietari de la maison. Dificil, eh. Te ne parles, mon dròlle? Entendètz? Oh, ben, ben, ben. Mès non, ja te ne parlo pas. La compreno, oui. Aquel, celui qui écoute là. Elle a pas parlé. Eh oui, mais oui, après, nous, on a parlé, à part la français, on parle pas. Ara ieu que, de tal, ieu se parlo, compreno plan lo patoès, n'importe qué, mès lo parlo pas, parlo francés. A monde, quand parlo pas, je peux dire, mais le monde, je parle pas. Parlo francés. Parlo pas patoès. Parlo. E ieu vau tot plan parlar patoès, me parla patoès. Tant que ieu quand i son dròlle, ieu parli patoès, ouais, donc, je sais pas. S'aimava pas parlar patoès, seriá pas aquí aqueste ser, non? Exactament. M'excusarai, perque belèu ai descolat musica, de còps. E cossí se fa, cossí se fa que tu sabiás que ieu parlavi patoès? Catalan. Ah, oui, ça, c'est lui, hein. Ce papier, c'est pas moi qui l'ai mis là. E aquí mon nom dessús. Mès aquela, soi estat regent dins la comuna que n'èras lo primièr adjoint. Sèi ben. Sèi ben, èra... E puèi me sembla que n'i a un briu que coneissi Paul. L'autre, Paul. Oui, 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 d'accord. Ben, parla patoès el tanben, eh? Lo temps. E que lo patoès li agrada. Patoès m'agrada. L'autre son accepte non... Torna partir, ça va, ça va bien. E après i a un dròlle de Paul maridat amb la cosina mieu. Ah, me diràs tant, me diràs tant. Si, si, nos trobèrem a una nòça ensemble. Ah, voilà. E Claudi es partit aquí, mès coneissèm vòstre bèl-fraire, lo mèra de Belfèl. Ah, oui. Lo coneissèm plan. E oui. Es un fraire d'Annie. Annie, c'était ma femme, on va dire. Es un dessús, perque èran sièis, elses, n'i aviá quatre, e la mia femna èra la pus jove d'aquelses quatre, e apèi dos autres que venguèron après, e aquel que parla es un d'aquelses. E lo mèra de Belfèl actuel. E sabes pas, sabes pas çò que me diguèt Paul, al començament que l'anavi veire? L'anavi veire perque fas d'articles dins lo Vilafrancat. Oui, i a un... Un moment ensagèt de, fasiá d'articles dins lo Vilafrancat, ara me soveni pas per quina rason, aquò tenguèt pas. E me diguèt aital: te cal anar veire mon bèl-fraire, a Bona, a Lupiac. A un castèl. Benlèu creiràs qu'es un pagés. Me diguèt, perque los pageses, un còp èra, èra, vertat, èra de pageses dins una bòria coma la siá. Mès de pageses coma Paul Català, ieu n'auriái volgut bravament. Eh? Me farà conflar, ieu que soi pas gròs. Perque nautres, quand parlàvem de pageses, quand se disiá: aquel d'aquí se confla coma un pagés, èra pas un compliment. Ieu, coma un pat. Perque? Coma un pat. Coma un pat, coma un pat. Mès se, quand parlava de pageses un còp èra, se, aquò marcava mal, Raimond. Eh oui, oui, oui. Nautres n'aviam pas de pageses. Èra lo monde que... Mès èra la reputacion. Aquí. Fa que n'i a un briu, n'i a un briu, figuratz-vos, que sabe que parla patoès. E quand vos tornèri veire l'autre jorn, e que lo veses ara, e ben, quand lo veses ara, parla amb lo mème vam, la, que quand lo coneguèri fa 40 ans. Perque el se'n pòt pas sovenir, mès ieu me'n sovenive. Ah, ieu me sovenive de Sent Arcanhac, perque d'Arcanhac, mème aquò, un que mème t'aviá dit, que m'aviá fach conéisser los joves. E il a été nommé après, èra al costat de la Sauvetat, a Sent Lombard, e tornava amb nautres per nos ensenhar, per quand jogàvem al fotbal, amb nautres, quoi. E tot ça, bon, Ginèsta, s'apelava. E ben, cresi que vos podèm dire totes un grand, grand mercé. Merci de nous avoir suivis. Eh oui.